መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ህሌኩም ቀድረ ሰላመት ተከበቶ ሐይሳም መተንስየት ናይ እለ ሰዓት በርናምጅ ትግረይት እግል ነአስተብዴቱ ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዮም 4 ዲሰምበር ዲብ ዴዋን ደንደን እተ ገብአት ዓደት አውራቅ ሽቁል 19 ሱፈራእ ከበተ። ለአውራቅ ሽቁሎም ለአቀደመው ሱፈራእ እስክለ ሰፊር ፌደራልየት ጅምሁርየት ኢትዮጵያ፣ ሰፊር ስዑድያ፣ ሰፊር ፌደራልየት ጅምሁርየት ጀርመን፣ ሰፊር ብሪጣንያ፣ ሰፊር ጅምሁርየት ህንድ፣ ሰፊር እተሓድ አውሮባ፣ ሰፊር ጅምሁርየት ምስር ወሰፊር ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ፣ ስሎቫኪያ፣ ቤልጁም፣ ፌደራልየት ጅምሁርየት ናይጄርያ፣ ጅምሁርየት ሰርቢያ፣ ጅምሁርየት ጊኒ፣ ጅምሁርየት ኡጋንዳ፣ ሩማንያ፣ ኦስትርያ፣ ፖላንድ ወሰፊር አየርላንድ ቶም። ለናይ ሽቁል ውራቆም ለአቀደመው ሱፈራእ እተ መናሰበት ዕላቀት ዐዶም ምስል ኤሪትርየ እት ለትፈናተ መጃላት እግል ጠወሮት ወሰደይት ሽራከት እግል ወስዖት ክምሰልቱ አከደው። ፈጅር ዮም ዲብ ሰዖታት ቀደም አድህር ህዬ ሱፈራእ ጅምሁርየት ኢንዶኔዝያ፣ ካናዳ፣ ፊንላንድ፣ ጅምሁርየት ቼክ፣ ስጳኛ፣ ሽዌደን፣ ፊሊፒንስ፣ ሩዋንዳ፣ ግሪክ፣ ብራዚል ወቬንዙዌላ አውራቅ ሽቁሎም እግል ልቀድሞ ቶም። 3 ዲሰምበር እድንያይት አምዕል ምስኩናም ወዚረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት አሰይደ ሉል ገብረአብ እተ ሐድረት እቱ እብ ደረጀት ወጠን ዲብ መዲነት ከረን እብ ንያረት ዘከረት። ሙዲር ዓም ቅስም ክደማት እጅትማዕየት አቅሊም ዐንሰባ አሰይድ ተስፋጽዮን ግርማይ እተ አስመዐ ከሊመት፣ 3 ዲሰምበር መሐገዝ ምስኩናም እግል ባልሖት መስኡልየት ናይ ክል ክፋል ምጅተማዕ ክምሰል ተ ለተአትፋቅድ ዕለት ክምሰል ተ ሸርሐ። እግል ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት እንደ ወከለ ከሊመት ለአስመዐ፣ ሙዲር ቅስም መንገፎ እጅትማዕየት አሰይድ ምሕረተአብ ፍስሐየ እብ ተረቱ፣ ሐቆ ተሕሪር መዓያ ለአሳሱ አትሓደሮት ምስኩናም እንዴ አተ፣ ቀድየት ምስኩናም ወምስክና መትሐሳር ዘይድ እንዴ ተሀየበዩ ልትሻቀው እግሉ ክምሰል ጸንሐ ሐበረ። እድንያይት አምዕል ምስኩናም እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ ባርካ ዲብ ሀይኮታ እብ ለትፈናተ ጽባጥ ዘከረት። እተ መናሰበት መስኡል ፈርዕ ማሕበር ምሔርበት ምስኩናም ሐርብ ኤሪትርየ እት አቅሊም ጋሽ ባርካ አሰይድ ሽመንዲ ወልደገርጊስ ዲበ ሐለፈ ልእከት፣ ናይ ዮም ዓመት መናሰበት ኢዮቤል ፍዲ መትአሳስ ማሕበር ወመሰርጋል ራብዓይ ወዐለ ናይለ ማሕበር እንደ አተሌት ገብእ ሰበት ህሌት አህምየት ፍንቲት ክምሰል በ አከደ። ሙዲር ምዲርየት ሀይኮታ አሰይድ ሼክዲን ሳልሕ እብ ተረቱ ለበርናምጅ ፍቃዶ ንያረት እግል ልርከብ አፍራድ ወመአሰሳት ለአርአው መትዓዋን ሐቆለ ሐመደ፣ እዳረት ምዲርየት ሀይኮታ እግለ ጀላብ ሕርየት ወስያደት ለመስከነው ምሔርበት ወብዕዳም ምስክና ጠቢዐት ለቦም መዋጥኒን እት መጃላት እጅትማዕየት፣ እቅትሳድ ወእዳረት ክምሰል ተትዓወን ምስሎም አከደ። እት ምፍጋር ጸሓይ ሓስያት ምዲርየት አደቃይህ መሻረከት አዋልድ አንሳት ዲብ ተዕሊም ለደረጀታ ሕጁጅ ሰበት ህሌት፣ ለአስባብ እንደ ትፈረገ ሕሉል እግል ልትባሰር እግሉ ሙደራእ መዳርስ ካሪቦሳ ወሰፊራ አትፋቀደው። ሙዲር መድረሰት ካሪቦሳ ኡስታዝ ዑመር መሐመድ፣ ለመድረሰት እብትዳእየት ምን ሰብዕ ዐዶታት ናይ ሰለስ እዳረት ደዋይሕ እግል ለመጽኦ ደረሳ ክምሰል ትከድም እት ለሐብር፣ አግደ አስባብ ድህር መሻረከት ኢነዲ ወኢመትናያት ዋልዴን እግል አጀኒቶም ክምሰልሁመ ህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐ ክምሰልቱ ወደሐ። ዮም ዓመት ምነ ሰጀለው ደረሳ ለ94 ምእታይት አዋልድ አንሳት ክምሰልተን ምናተ ለዐለብ ዲብ ምግበይት ወካልእት ደረጀት ክምሰል ኢለአተላሌ ኡስታዝ ዑመር ሐበረ። ሙዲር መድረሰት እብትዳእየት ወምግበይት ደረጀት ሳፊር ኡስታዝ እስማዒል መሕሙድ እብ ተረቱ፣ መሻረከት ደረሳ እብ ዓመት ናይ አዋልድ አንሳት እብ ፍንቱይ ምን ሖል እት ሖል እት ትናቀስ መጽእ ሰበት ህሌት እዳረት ምዴርየት ወእዳረት ደዋይሕ ምስል ዓኢላት ወመዓያህ መዳርስ ተሓይስ ተሐመቅ እት ልብሎ ሕሉል እግል ልባስሮ ፋነ። ፈርዕ መሕበር ሙደርሲን አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲበ ሰለስ ሐልፈ ሰኖታት ለሰርገለዩ ወራታት ለጌምም ህድግ ዲብ መዲነት ናቅፋ ሰርገለ። ርኢስ ናይለ ፈርዕ ኡስታዝ ዑስማን ሳልሕ ለሰርገለ ወራታት፣ ለሰጀለ ዐውቴታት ወለሳደፈ መታክል ለሸምል ተቅሪር ቀደመ። መስኡል መክተብ ተዕሊም እት ምዴርየት ናቅፋ ኡስታዝ ዐብዱላሂ ሳልሕ ወመስኡል ክደማት እጅትማዕየት አሰይድ ተስፋ ኢዮብ እብ ተረቶም፣ መደርሲን መናፍዕ ወአህምየት መትነዛም እንደ ፈሀመው፣ እት መሕበር እግል ልትከምከሞ አትፋቀደው። እላ ክርን ገቢል ታ። ዲብ ኸርቱም ሱዳን፣ ዲብ ዮም 3 ዲሰምበር፣ ዲበ ሸሪከት እስመንቲ ወፍገሪት ከላት ለጀረ እንፍጃር ሐዲስ እበ ለሰበበዩ ነድ፣ 23 አንፋር ክምሰል ሞተው ተሐበረ። እበ ጋዝ ወብዕዳም ለብቶም 130 ክምሰል ተሓከረው ለሐበረው ሰብ ማዝ መንገፎ ሸዐብ ሱዳን፣ ዕልብ ናይለ ዝያደ ሐክር ለገብአቶም አንፋር ሰበት ህለው፣ ዕልብ ማይታም ምን እሊ ለዘከረ እግል ልዚድ ክምሰል ቀድር ወግም ክምሰል ህለ ሐበረው። ሰብ ማዝ መቅሰነት እሳት ለሸሪከት ትትናፈዕ እቡ ለዐለት ደማነት ለአለቡ መክዘን እንቡቦት ጋዝ፣ እግለ ነድ ክምሰል ከልመዩ ወለደማር እግል ቲዚድ ክምሰል ቀድረ አፍሀመው። እተ መንጠቀት ቅብለት አፍሪቅያ እግል መደት ሸህር ለአተላሌት ድቅብት ዝላም ዲብ ኩሉ መጃላት ለሰበበቶ ደረር ክምሰል ዜደ ሸረሐ። እት ለፋይሕ ክፋል ናይለ መንጠቀት እብ ዓመት ዲብ ኡጋንዳ እብ ፍንቲት እተ ሐልፈያ ሰለስ አምዕል ለዘልመ ዝላም ድቅብ እግለ ዐድ እንዴ ኬደ ለልሐልፍ ነሀር እንዴ መልአ ሰበት ከዐ፣ ዲብ አቅሊም ቅብለት ኒል ናይለ ዐድ ለትከለቀ ተርቅ መደረት ክምሰል አጅረ ተሐበረ። እበ ተርቅ አግደ ኸጥ ጽርግያታት ኡጋንዳ እብ ማይ ሰበት መልአ ለክፋል ናይለ ዐድ ክርዱን ክም ሀለ ተሐበረ። ወዚር ካርጅየት ቻይና ዋንግ ዪ እብ ቀድየት አሰሶት ለትጠወረ ድድ ሚሳይል ቴክኖሎጂ አሜሪካ እት ግብለት ኮርያ ለአጀረ ክላፍ ዲፕሎማሲ እግል ባልሖት፣ ክልኢቶም ለጅሃት እግል ልህደጎ ዮም 4 ዲሰምበር መዲነት ሶል ክምሰል አተ ሸረሐ። እተ ናይ ክልኤ አምዕል ዝያረቱ ወዚር ዋንግ ምስል ርኢስ ሙን ጄኢ ወወዚር ካርጅየት ካንግ ወብዕዳም ውቁላም ሰብ ሰልጣት እግል ልህደግ ክምሰልቱ ተሐበረ። ውቁል በዐል ማዝ ቻይና እት ግብለት ኮርያ ሐቆለ አርበዕ ሰነት እግል ሰልፍ መረት ጀውለት ወዴ ክም ሀለ ለሐበረው ዔማታት፣ ለዝያረት ለህነ እግለ ዲብ ፍንጌ ክልኢተን ዐዶታት ዕላቃት ክልቅት ለጸንሐት ምሽክለት እግል ትርሄ ክምሰል ቀድር ለሐብሮ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተንስየት ናይ ዮም ጸብሐት አክባር ትግረይት እትለ ታምም ሀለ። ለተሌ በርናምጅ ዓፍየት ወዮም እት ጀሪደት እግል ልግበእ ቱ፣ ምስሉ ጸብሐት ኬር ወበርከት።